Foto kai ma gaga-gaga ke. Ta ake ja ni. Lima foto lagi deh. Nah, mada ta ake ya? Ta ede ni. Pak. Siwe ne kan. Oh, be? Iyo, be? Cou nyambung dengan ada siwe. Ya, sawa'u au ni. Ede wa'u pa nggomi tiri bentuk ade. Nahu ma sarowa me'e ka. Nggomi weha lenga na aka. Bune, caru ro? Paki-paki ja ni. Ede si nggomi e. Pak. Paki taho, nahu ma sarowa me'e. Nggomi lenga na. Ede, mai ka paki. Nahu ma kana, ka paki. Soal pikia. Nggomi ma kana. Ede taho nuntu akan ma mpinga. Mai ni, tenang. Lao ka. Lao nggomi. Ha, bune? Lao nggomi. Ede de, ti sama tabe'a nggomi ma. Ma ne'e kese ku siwe dua ka? Umur anda mau asar fikon selalu katen dia. Ma kalai cong hetong, kalai cong ringu. Eh, mangga sabua. Nahu sabua. Nggomi sabua. Eh, kombi e, nahu lampa kese wa'u e. Lao na. Ba au, tu'u lao. Pak. Nahu ma tio. Ma ne'e hako si siwe mpinga ni. Pak. Jalan nangka, jalan paling belok ye. Kenalan dong. Ma ringu, pas weekend tadi. Tinggal aja ma ringu nahu e, nahu ma ganteng e. Bune, ganteng? Iyo dong. Ita ti ra mesra uti iti. Tolong kamu sebagai deh. Cara nuntu mpinga e. Nak kelo si dengan sana. Iyo ba sia ma mpinga de ne'e hako si. Kaina nami ja ake. To'i ku nami ake ku. Hako sia ma mpinga, de ba au ba sia ma mpinga. Mbei ja nomor HP mu awi. Bune? Mbei ja nomor HP mu ni. Ha, bune? Ede mpinga nggomi ake. Bang. Ede de ku mba de weki si raho nomor HP dou. Pahu mu terang bune belum pelu. Ha? Iyo ja. Masa sih? Ganteng nahu ya e. Pak. Iyo, ba ganteng. Tio ja ba ka cermin pahu na re. Hah? Tara wali boleh pakuroka. Eh, mai ja nomor HP mena mu e. Tolong kamu sebagai kita deh. Kanggama na ede ita dompang apa ya deh? Iya, Kak. Pak. Pata weki nggomi ede ma ele henca ni. Ringu so siwe ile ya. Akan kane'e nahu tumpa na. Pak. Taho ja nggomi ede ma ele perampos. Pak. Ente bukan sengge weki aku ke sesi be. Hah, bune? Pak. Taho. Bune au? Bune? Au? Nai, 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 nai. Ma ne'e hako si. Nana wahai musi nekan tangga dua ni. Hah? Tadi kemang? Pak. Kemang au? Ngena ta ake. Nomor HP 02 lah. Kalau foto tak ada itu ya bisa. Wahai adinda, ma tenggo tanda. Pak. Coba aja sih, Ki. Kalau kulihat rambutmu bagaikan rombe. Itu ngeri itu deh, wali mai kena ka weki ke Ruma, ya Allah. Mana aja lagi? Ire, nggak ngaca aja. Ede nggomi ma hako. Iyo nggomi, miki sama nggomi. Ih, sok ganteng dan tuh, ya Allah. Mai re. Mana HP mu? Anu tuh. Nih, kamade dong, dong. Kecoa ede nggomi ntu kamade. Au mata tuh, udah rompes si. Bang. Mai re, mai re. Ngangar caca apa sato'i? Meeting dulu. Ede ke aniro pa, hari lo dou dou de re. Ede na mbei nomor HP de re. Oh, gimana? Asli kalau asal mai poda lo, ni. Aina ni. Dengan orang poda ne mana ede. Ka ndede ti ntu si mbali kali ya. Ringu poda dou mone, kalau tapi sering di HP ada apa. Nah, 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 kalau ini kan. Wa'u mau si, tapi sok ganteng gitu, de re, de re, saya de re. Entah pada dou, cai dou lao. Emang aku ganteng kok, cong. Pak. Peso kita de re, ede cou si tari. Hujan ma na'e na, hoe. Cocok tana'e nggomi. Pikiran jago ake, telepon mada ba nahu re. Eh ana, mai na ja ba nahu ke ni, wara dou ringu tapa nahu ke ni. Mana, kalau apa? Lompat sara dou ndede ma mbei HP. Mana? Coba semua orang gitar e. Minum HP. Sok ganteng lo, ya Allah, eda dong. Emang ganteng. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ana ke ro, benar ke ana. Ede musu ma kero, ya Allah, sok ganteng, ya Allah. Ini bukan, di sini aku jaga. Nah, kau angi sia ke. Nomor HP mana? Jujak dari. Kedua. Coba, Rizky akan ma heboh na dou, ake ma hako dou. Wati hopeng mada tai re. Oh, ni jawab ede ake. Wallahi poda dou, mai cocok di ja dou. Ih, samangi ja adeku. Mai nai. Pada raka mu lenga mada aka, ita ma hako wali mada. Mana asam mi? Ti hopeng dou harus ringu namanya. Ringu romo ita ke apa? Mai, talau. Ringu dan tak guna wali ke. Sok ganteng ni lo, sok rapi lo, hormata mau boleh doku. Ih. Kalau dou ringu au si ake? Seneng mau bengkak, makanya angi kese.